Maabig ya labi ed sikayon amin, atateng tan agagi. Maminsan la lamet ya misasalamat ak ed sikayon amin ed impangimbita yo tan impangiter yoy pakanawnawa ed sayan tropa, piano mamaliket ed sikayo ed sayan labi. Kaya akin kasi ka? Anto ka gumutan? Ha? Anto ka gumutan? Wala anapen ko. Anto anapen mo? Ama abalang ko. Anto ta abalang mo, ah? Ama anapen ko. Anto lanti tay anapen mo? Ama abalang ko lanti. Anto abalang mo, ah? Kwarta. Kwarta? Agi ka la. Palpalaran kan ta abalang mo? Pigay, 1,000? Di, melag mo. 500. Dabuba ni satan. 100. Andi. 50. Andi. 20. Andi. Anto eh? Binting. Ambagal ka, binting manaya, pati sa, agmo la imbagan tampol eh. Inta korta. Anapen, iner so kaplagan mo, ah? Diman beneg. Nen mo inkambagal mon talaga. Anta diman beneg mo naplag, aki diam anapen ay? Bilunget diman ay, panon kon nanengneng ay, di diak anapen ay, ta maliwawa. Sikan talaga, anggano maliliwawa dia, ongkurong silim may binting dia. Aglapiga, ey. Wala ya. Sige, mangilukay ka la. Ner. Sublay ka la ni, pagalangan mo ra. Patan. Eh, sikara? Ay, amin da. Oh, amin da. Dakel ira. Oh, anto ko no dakel ira, eh? Ay, nasabitan ni pista no 2016, wadya tan eh. Akin na? Sansakey mo ra tan eh, di mabayag ta dia. Ay, akin sirin sansakeyen mo? Anto ay? Ni walay sound system. Natan. Eh, di pakyaw mo la ran amin. Anto, bungay mangga ra sirin, papakyawen? Ay, andi, antak la. Yeah. Atadom ira. Buto bo, di wala biga, oh. Aliwa-liwa met. Agmo natatalos say labay kon ibaga. Anto sirin ay? Say labay kon ibaga, atadom ira. Paano to? Unya ay. Sikayo ran atateng, sikayo ran mamarikit, babalolaki, tan ugugaw, maabig ya labi ed sikayon amin. Ay, oman. Oman. Ay, aman la. Aki aman la, eh? Eh, imbagam la. Ay, aliwan aman, ah. Anto sirin, ay? Duma may manlapud sika, ta imbangat ta ka labat. Ay, manlapud siak. On a, duma may manlapud sika, pian anta ran manlalapud ta pusom met. Antoy gabay mo, ah? Ha? Antoy gabay mo? Itikey mo labat la. Ay, antikey. Tan alas 12 la. Labid, gano, sikayo. Antikey labat tan, basta napagalangan mo ray totoo, tan agaylay karakel da sika. Kababaing no agmo ra pagalangan iraraya. Sige la. Asumpal la. Asumpal la? Akin, ha? Anggapoy nangel ko. Kung dedengel man. Maminsan ni. Antikey. Oo, antikey. Antam tay panangigalang ko, labid sikayo, sing anggan antitikey tan, anggano andodokey tan, basta say importante, pinagalangan mo ra tay totoo. Sige la. Asumpal la. Asumpal ka la lamet? O, akin na? Anto imbagam, a? Labid sikayo, kuan ko. Ay, tanga. Aki tanga, ay? Ni, nanam mo agaylay palet na too, amayamay a totoo, labid sikayo. Singa ka labat akaabet na matakken ditad karsada, ay. Ano, antikey ka mo? Di antikey ko. Ya, sige, idukey mo la. Mandudukey la. On, sige la, idukey mo la. Labid sikayo! Ambagal kan talaga. Akin na? Parokey mo la, kuan ko, aki, labid sikayo! Singa ka mangitutunog na taho. No parokey mo ka mo, pinarokey ko balet. Pinarokey mo man. Pininat mo la ba? Pero di mo kay. Aliwan pinarokey tan, pininat. Say labay kon ibabaga, no parokey mo la, bagam la na milabay mon ibaga, unlimited la tan, alagaren ta ka lan nasumpal. Ay, oman. Oman. Anon to, eh? Ha? Panon to? Panon to? Amon ta? Eh, banga mo ak la, pian magano ta? Wala tay, kin, piano ak la marama? Ah, sige. Tumbok mo ak. Laan mo, ah? Tumbok mo ak. Laan mo lanti? Andi, say labay kon ibaga, tumbok moy ibagak. Ay, amta na, kumpletom so ibagam a. Ah, sige, ha? Inararo mi ran taga diad Barangay Bakiteo. Maabig ya labi ed sikayon amin, komo. Inaaro mi ran taga diad Barangay Bakiteo. Maabig ya labi ed sikayon amin, kuan mo. Aki pati samay komo, eh? Ano sika ti patutumbok mo? Ay, aliwan amin ya ibagak et tumboken, ha? Anto sirin ay? Mairap kan katongtong. Ah, sika ingen. Aliwan amin ya ibagak tumboken. Ah, panon to ay? Ah, sige, alig mo, ah. Eh, di aligen ka. Maabig ya labi ed sikayon amin, ya wadya natan. Ah, tan, tiktikey lan ibagam tan sarasarag mo la. Sige la, ta piano makagapo ta la. Maabig ya labi ed sikayon amin, ya wadya natan. Ah, tan, sarasarag mo la tan, tiktikey la tan. Akin! Nantiris kan talaga, Gusting. Akin, ah? Imbagak lad sikan aliwan amin a ibagak et aligen, alig ka la, alig met. Eh, ta alig mo ak, kuan mo, di aligen ta ka. Ay, kan katongtong. Antam, Gusting, kanyan pangigagalangen ta ka dia ay ta piano dia don tan et natumbok ta may suston disiplinad panagsalita. Ay, man. Antam so kuantad Ingles, "If you are in front of an audience like this," yes, "you should know your ethics in public speaking." On. Kanyan pangigagalangen ta ka because that is the ethics in public speaking. Ay, on. You understand? Of course. Natatalosan mo no anto tay ethics? Yes. And you know what is ethics? On a, siyempre. O sige, anto tay ethics? Kapinsay pato. Akin a pati pato lalamet et binit la dia? No ethics, komo? Ah, may itik, kapaparay pato. Aliwan itik. Anto ay? Etik. Ay, etik. Atan may suston walnad panagsalita. Kanyan pangigagalangen ta ka. Ay, man. Una, tay gagawen ta dia ini. Ed sayan karakel na too, this is the public. On. And we are speaking in front of the public. Ay, on. Aya may tatawagen day public speaking. Public, on. Ha? On. Ed Pangasinan, diskurso. Ay, man. On a. Ay, wala allergic ko satan no narerengel ko la tan a diskurso. Akin a? Makapoy ak a mandiskurso. Nankandidato ak di masikami, atikurkur ak. Aki atikurkur kay? Makapoy ak a mandiskurso mo lanti. Aki agmo imbagad siak? Akin a? Ay, no imbagam di imbangat ta ka. Akin a? Ay, maong ak ed satan, Gusting. Ay, siren? Ay, maong ak ed panagdiskurso, tatawir ko tay lakik. Ay, si lakim? On, atay lakik, orador. Ay, oh, kaba koy lakim. Kaba koy lakim. Kaba ko, on, kaba koy lakim. Kaba moy lakik? On, kaba ko maong. Patay laki kay? Asawa nen baim. Siyempre, tay lakik di asawa nen baik. Agak met amintis balet. Apalang ko singa katugtuan kag kaba mo tay lakik, asawa nen baik, laba manay nabilam. Atay lakik, orador. Ay, orador. On a. Ay, anggan si laki mo. Orador man. Andi balet. Antoy? Kobrador. Ay, sananey tan. Ay, sananey. Amay orador, maong ed diskurso. Ay, ah. Amay kobrador, maong ed ligaho. Ah, man. Maong ed diskurso. Maong ed diskurso. Kanyan no imbagam ed siak, imbangat ta ka komon. Ay, oh, si... Di a, kapangkandidato ka, di analo ka komon. Ay, ibangat mo ak la dia, Bagitiw. Ha? Ibangat mo dia. Ibangat ta ka? On. O, sige, ta laba Wala manay taka diskurso, ba? Napigar mo, ah. On. No bilang Ibangat ta ka. Oh, ibangat mo ak a. No bilang kulang. Aruman ko. No masulok ey. Ay, bawasan ta. Sige. Sige. Napipigar mo, ah. Oh, napipigiran ko. Sige. Ladies and gentlemen, chicks! Alagar ka. Akin? Anto tay chicks? Aramay mamarikit. Nia met, masiken ka la, agmo antay chicks. Ay, mamarikit ito, chicks. Chicklets! Ay! Akin? Aki walay chicklet lamet tan ey? Aramay ugugaw ya wadia. No walay chicks, di walay chicklets met. Alagar ka pa. Amay chicks, mamarikit. Paano na namaliw a chicklet tay ugugaw? Ugugaw ni ra lanti. Akin may pig ey? Ah, okay. No walay pig, walay piglets. Ah, sige, tuloy mo. Parents, Teachers Association. Tambagel. Antam tay babagam? Akin a? PTA la tan ey, Parent Teachers Association. Ta binilak ira may amin balet. Ta eleksyon niya ey. Ay, siren. Kampanya. Ay, oh. Sige. Amay diskursom ya para kampanya. Ay, man. Oh, sige. Atateng, agagi, kakaaro ki ra, balbaleg ya maong so interes ko ya manserbisyo ed sikayon amin. Aki nampik mo ak ey? Aki tinampiyog mo ak? Ne, andi, excited ak labat. Excited ka, papaibangat ka mandiskurso, mantampiyog ka. Sarag ko la. Aman so diskurso. On. Anggapo ni, agira, anggapo, angga, agirang ganti may bag. Antoy gawen ko ey? Ulitan ta. O, sige, ulitan. Ta ibangat ta ka, ha? On, on. Sige, gapom. Atateng! Alagar ka. Okay. Watay tatan si nanay mo. Anggapo. Wadya? Anggapo. Ta anggapo manaya. Antoy gawen ey? Aki atateng kuan mo, ta anggapoy ateng mo ey? O, natan. Ekal mo la tay atateng. Ay, ekalen. Agagik! Walay agim anggan sakey ed saraya wadya? Anggapo. Ta anggapo manaya agim ditan, aki agagik kuan mo ey? Paano gawen ko ey? Ekal mo la tay agagik. On. Sige. Kakaaro ki ra! Kabat mo la ran amin? Andi ni. Ta agmo ni ra anggan kabat, paano na namaliw a kakaarom tan amin ey? Anto ey? Ekal mo la may kakaaro. Ekalen. On. Balbaleg ya maong so interes ko ya manserbisyo ed sikayon amin. Sige, sali may isabitan, ton sublayak, agka la ombangon. Mayari laman. Anto may imbagam, balbaleg ya maong so interes ko ya manserbisyo ed sikayon amin? On. Politiko ka mo? On. No nangkandidato ka, papaibotos ka, anta da la ya say getmam manserbisyo, ag ontan? On. Agmo la ibabaga man, ta parorokey mo labat tay diskurso. Ay, man. Ekal mo la may manserbisyo ed sikayon amin. On. Sige, tuloy. Balbaleg! Ya maong so interes ko. Rule number two. Ito, wala na ey. Oh, papaibangat ka mo. Sige, on, sige. Nyay. Tandaan mo ya. On. When you deliver a speech, on, it should be brief and concise. Ay, agay. Okay? Matalos-talos. Atalosan mo? Oh, siyempre. Anto tay brief and concise? Antoy size na brief mo ey? Aki pati brief ko lalamet at abi lam dyan? Walay size to may imbagam? Wala mo so brief to? Tuyay. Aliwa. Antoy? Say labay ton ibaga, antikey labat, brief, Ay. concise, diretsa, ya malinew. Ay, man. Okay? On. Kanyan bawasan ta ni tay diskursom. Sige. Mulmulag ingen. Sige. Ekal mo la may in. In. Oh. Mulmulag lawa. Oh, nanamo, tipak-tipaken da ka ratan. Sige, kasi-kasil mo. Balbaleg! Ya maong! So tiris ko! Ano naman? Woo! Ano naman ya? Kuyag-kuyag dira. Liwa mo. Pintay bawi? Ah? Singa aliwliwa. Talaga naliwliw pa'y mangiboto'y kandidato nan tiris, eh. Ekal mo may tiris. Oh, ekal na. Ekal mo man. Sige. Balbaleg! Ya maong! So! Ko! Aliwa tay diskursom, Gusting. Balbaleg, ya maong, so, kamo, sangkaunos dong. Ekal mo la may balbaleg, ya maong, ta singa agto ka-match. Ay, kalalawa. Ekal mo, ta agto kasuldungan. So! Ko! Adi akalikelay kalaban mo. Agda ka la iboto. Diskurso ni la wala, simuko ka la, suko. Kamo, agda ka la iboto. Antoy gawa na eh? Ekal mo may so. Ay, ekal na rin ay so. Sige. Ko! Ko? Ay, Gusting. Ala 1, ayan to, alas 12:15 la. Oh. Atalaba so ibagam. Ko, inalagar ta kan abayag, ay, tupaken ta kay silew. Antoy gawa na eh? Ekal mo la may ko. Eh, ekal ko. Ha? On. Ay, tuloy mo ta unin mo magano, ah. On. Mandiskurso ka tan. Sige, tuloy mo. Eh, kalengkey ko. Ay, ay, alagar ka, alagar ka. Aken? Ni, antoy bilin kod sika, mandiskurso ka, ta oninoma. Oh. Antoy gagawa mo, eh? Mandidiskurso. Mandidiskurso ka? Oh, akin, ah. Ni, kurtina labat tay baetan tayo, aka-sound system ka ni. Oo. Akin, anggapo'y narengel ko, ay. Pano na walay narengel mo, eh? Inekal mo na may ibaga, kanto ni ibaga ka, eh. Say labay kon ibabaga, mandiskurso ka sinyas na talusan da. On. Oo. On. Oo. Panandikan ko sika. Sige pa. Sige, ano naman? Anto may imbaga mo, eh? Hello, friends, ladies and gentlemen! Hoy, ambagan ka! Maya-maya ugugaw, mambabantay na babangil, agmo gagawa. Anta, sikatoy labay ton ibaga. Alagar ka pa. Say labay mon ibaga, sika makatalos kay sinyas. Ay, on. No mansinyas ak, naibagam. On, tala pa manaya. Sige pa, mansalat ta pa sirin. Di, mansinyas ka, ta ibagam. Nangnang ko pa. Ah, sige. Antam so ontalos a sinyas, ha? On, on. Sige. Nanam mo, ha? Anto tan? Ah, sige. Nanam mo. Anto ya? Mantutugtog na violin, ing-ing. Oo, mantutugtog na ing-ing. Antam siopay baong satan. Satan. Si Freddie Roach. Ah, ay! Ito ya. Ay, ay, ay. Ontatawag, ondadayal, ontatawag ed telepono tan. "Hello, telepon! Kumusta ka la? Siopa ya? Oy, PLDT! Ah, siak si Digital! Eh!" Inumay ta sinyas mo. Tato, malalastog ka. Ganto. Alagar mo kan. Ta manduke ya, mairap ya. Anto ya? Ah, agay, impayag to. Insuksok to. Ah, pinalas, ay, pupugsitan to. Babaldiyan to, babaldiyan. Ah, mampapalansa. Ironing the clothes. Mampapalansa. Inggaton to may palansa, inekal to may papalansaen to. Okay. Tinupi to, tinupi to'y balibali, inekal to saksakan, dimano to'y palansa. Indupel to siya, kagay! Akin, akin, akin. Amay palansa, indupel mo. Ampetang. Ay, sorry. Abalang ko. Abay ka mo. Mampapalansa ka na no may kaabay mo met. Sige. Taktan. Ah, anto ya, anto ya? Taktan. Oh, ayan, swimming. Swimming. Huh! Oh, swimming, wala lang. Swimming. Tama ta talaga, ay, ay, ay. Ompapayapay. Eh, ompapayapay tan, kandidato, ompapayapay. Aliwa. Sasayaw. Ande. Pandanggo sa ilaw, tananan. Aliwa. Aga ompapayapay. Ande. Agam onsasayaw. Ande man. Anto tan, ay? Onlalangoy. Onlalangoy, ontan. Oy, tan alelener la. Kakaruley tulong, kanto, ay, muna. Agay la ya. Anya, sampot. Sige. Nanam mo, ah? Anto tan? Anto ya? Anto tan? Nanam mo? Oh. Oy, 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 oy. Anto man ay? Mairap a bilan. Eh, bilang. Agko gabay ya bilan. Agmo anta? Andi, ag alam siya, kuanta ko gabay. Aki mo gabay bilang. Kasi bastos. Anto? Oh, bastos. Anton bastos so ibabagam? Kala pa diay. Oh. Abaybayag ta la'd sayan trabaho. Oh. Akin walay nanunotan mon mangipapoitay kabastosan pian mampaelek na too? Bagay, anggapo. Ag ta gagawaen tan ta amay-amay ugugaw. Anto man eh? Anta manames. Manames man. Ay, nanam mo, ah. Ah, nanam mo. Lima, babanyo. Oh. Inlukas toy shower niya. Hot. Cold. Oo. Insan to titimpla may danum pian aga makasinit. Ay, man, maya anta masinyas, awa. Anto sirin eh? Ah, sige, mansinyas ak met. Ibaga mo pa so labay kon isinyas. Ah, sige ka. Sige. Sinyas labat manaya, tanay. Bilam ya. On. Toyay. Ay, mamay no may. Mambabanwit. Ah, anto to? Manliliwliw na patang, tani, aga makareen, tanto ay. Ay, ay, ay. Antala. Soy ay. Mambabagabaga. Aliwa. Mambabagabaga ni matitikyam. Aliwa. Anto tan ay? Mambabanwit la lamang. Mambabanwit, agit tagey, ay. Ta asagor may saga, tagan, asagor. Puro ka kalokohan lang ulay kagapo, ma. Anta sikato, muna bila, ayan to yay. O, may numay tanay? To yay. Genggeng. Anta to. Gaelay. Ay, ay. Ah, anto ya? Atan? Apoy. Hindi, aliwa. Ni apoy. Aliwa. Sunflower. Aliwa. Anto tan ey? Genggeng lamet. Genggeng, akin ontan ey? Apigar. Atapis. Ta sikato. Ah, ya. Mo, ah. Ah, anto ya? Anta la. Anto ya ey? Lukan. Aliwa. Kabibi. Aliwa. Taklubo. Aliwa. Jellyfish. Aliwa. Jellyfish tan. Aliwa. Anto tan ey? Genggeng lamet. Genggeng, akin ontan ey? Ta walad tapew na ispiho. Puro ka lan kalokohan, Gusting, ha? Ta sikato. Amay itdan mo ak na sinyas, limpio. Ah, anto ya ey? Mainomay tan. Anto ya? Pusit. Anta to, ay. Ah, linmangoy la may pusit. Hindi. Anto ey? Opposite la. Akin opposite ey? Imatras. Ayan, anto ya ey? Anto tan ey? Tiyapusit. Tiyapusit. Ay, ayan, anto ya ey? Anto tan? Akapugsit. Abe! Puro ka katirisan na amin gana-gana. Anta sikato. Bagno siak so nansinyas limpio, itdan mo ak na sinyas limpio. Ah, piano anggapoy ibaga, mamalay man mainomay. Ah, may mainomay, Ah, sige na. Basta limpiom. Anto ya ey? Mamainomay tan. Anto ya ey? Mano ubak na punti. Aliwa. Mano ubak na aluton mangga. Aliwa. Aliwa ni? Aliwa. Suman. Aliwa. Mais. Aliwa. Aliwa kono. Aliwan punti tan. Aliwa. Aliwan suman. Aliwa. Aliwan mais. Aliwa. Eh, anto tan ey? Agmo anta. Agko anta. Ipawil ko la sirin. Akin papawil mo ey? Ta agko anta met. Atan so kamaungan mo, Gusting, ha? Okay. Atay na. Puro kalokohan. Oh. Bagno tep no nengnengen ka, singa amayamay so antam. Pero no katongtongan ka la, puro pinipilosopo yan taman. Anto ya ey? Oh. Mumulagmulagan mo ak manaya. Eh, panon to ta pati satan agmo anta manaya? Amayamay met so nakar ko. Iner? Nakar koy Manila. Ha? Nakakar ak Manila, bayag ak dita Manila, oy. Iner so nakar mo Manila? Diyan sa Angatel, diyan. Nanggaling ako diyan sa Angatel. Angatel? Oh. Angatel, di Urbiztondo? Eh, hindi mo anta. Iner? Yung nakasabi na ako sa Angatel. Paano Makati? Oh, sikato man. Eh, Makati kuan mo, ah. Ah, ta wadya'd Pangasinan, di Angatel kuan mo. Et, ah, nakar mo tay Makati? On. Anto anengneng mo man ey? Sige pa. Diman ed Makati. Ah. Ay, ang mga bahay doon, nagtutuunan. Angkakabaleg. Oh, atatagey. Baleg na satan. Et baleg na satan, ah. Wala ni akatuon ditan ey. Wala ni timuon diman ey. Ay, aliwa lan abung man. Anto man ey? Building la. Ay, building manaya. Building. Lante. Et aloban mo may building? On, siyempre. Sirin. On. Ah, sige pa, tepetan ta ka. Ah. Dimad dalem na building, walay luluganan o anggapo? Ay, wala, antak. Wala. On. Anto tay luluganan diman, nia amay kinay? Singa takayan ey. Ah. Insan ka ontoon, onsegep a bukor. Escalator! Lasor. Ah, baba la mon tangaw-tangaw, abat. Anta to. Uy, ang garaputan, et escalator labat ey. Ah, amay kinay, amay onlugan ka, onkapot ya. Bigla may kapot to. Insan ontagey. Insan lamet onlesab. Insan lamet ontagey. Onlesab lamet. Diay, so onlesab. Ay, onlesab, ah. Ah, anto man ey? Elevator! Tanga! Ya tan tuputon mamay, no may tuput-tuputon. Anta to man. On. Ah, sige. Antam may escalator. On. Antam may elevator. On. Amay calculator ey? Ay, agko anta tan. Akin agmo anta ey? Agko ni tan aluganan. Tanga! Aliwa tan a luluganan. Anto man ey? Atan may usaren dan panagkuenta ey, telpek da on, silo-silo may numero. Ay, on, natatandaan ko la, mo nia ey. Nia ni. Unyay. Ah, mo nia, intan ka, eh. Aliwa la tan a calculator. Anto tan ey? Makinilya. Ay, mantikilya manaya. Makinilya. Ah, mantikilya. Batay bangat ta ka, siguro. Ma, ma, ki, ki, nil, nil, ya, ya. Makinilya. Typewriter. In-English mo ni. Ay, on. Singa antam so man-English. Ay, ipapantak ed sika ya wala ray antak, anggano anto tan a salita. Et, akin a, iner so asabi ma? Ay, asabi ka la diman ey. Iner? Ah, diyan, diman. Iner tan? Arawi-rawi inakar ko. Iner so nakar mo? Diad Ulia. Eh! Singa ka angabroad. Angabroad pa. Iner so nakar mo? Diad China, nakar ko. Oh. Nakar koy kian ma, Germany. Nakar koy mo, eh? Germany, Japan. Nakar ko ratan. Nakar mo tan a bansa? Oh. Nakar mo ratan? Ay, on. Pikito mo San tan eh. Pipito ito ang kuntan, oy. Agi, di abayag ka na abayag libor-libor ka. siya eh. Abayag ka. 21 anyos. On. Antoy naaral mo eh? Salita. Antam so salita na? Siyempre. Oh. On. Sige pa? Ah, di suko Salim pa. pa'y manhapon sirin? Ah. Sige pa? Sige. Ilugay mo rad Hapon, ha? On. Ah, sige, anto may hello? Musi-musi. Bye-bye. Sayonara ne. Thank you. Arigato. Ah, sige, Gusting. No antam so manhapon, ha? Anto may bato ed Hapon? Igor. Bato. Igor. Igor. Aman alam. Pangasinan tanay, igor. Andi. Igor, amay man igor. Salitay Hapon tan. Paano na sali- Nasama, na may wadia ray panoy Hapon. Ah. Ay, sarasarag day Pilipino, no manamos may Hapon, tawagen to may Pilipino. Ah, saan? Mangalay bato may Pilipino, igor to may Hapon, kanyan igor. Gaya la, ya. Nalapud Hapon tan a salita. Sige. Apayas. Atsara. Kakanipusa. Kara-kara. Ingkaling agamang. Kuro-kuro. Bisukol. Piruroko. Hapon iraratan. Oh. Sige. Stereo. Karaoke. Marikit. Japayuki. Pulis. Nakakake. Mayaman. Nakakutsi. Tanga. Okay, tanga. Mayaman, nakakutsi. On. Akin nakakutsi? Siyempre, no mayaman ka, di walay kutsem. Nyambal. Ah, sige, no say mayaman et nakakutsi. Anto may di kutsi? Akakaro. Tutulong natin, babagamay. Sikato. Alagar ka. German. German, sarasarag ko. Antam so man-German. On. Will you greet the audience in German? Oh, sige, amin da. Sige pa. Okay. I will greet you in German. German. Oh, sige. Okay. Eh, sino ba naglan? Parang manakot ki. Wala sing na magising, wala na dusing ka, wala na luising na wala na tatatang. O kung kakawa, na magising na mamasikanan. Wala sing na wala ka, sing na wala ko, wala sing isprakay na itang. German man. German. Di bali talaga. If you really know how to speak in German, Yes. Sige pa. I will say something in English, you translate it in German. Okay. Gusting. Yes. What is puppy in German? Oken! Puppy. Oken! Oken! Aman alam. Oken. Buisit ka, Pangasinan, oken. Ha? Pinawet mo labat, oken. Ay, oh, kapapara to. Kapapara to, titiris-tirisen muak lan gula, Gusting. Andi, wala. Apoy babagan say Pangasinan tan German pareho? Wala ra may salita tayo, diad Pilipinas, ya kapapara salita da rumay bansa. Singa anto tan? Ngay diad Pilipinas, amayamay lay salita tayo. Ah. diad Tagalog, Manila, sa Manila, Tagalog ira. Ah. Diad Pangasinan, Pangasinan. Ah. Diad Ilocano. Ilocano. Ah, Ilocano. Ah. Antoy basket na Pangasinan? Basket. Diad Ilocano. Basket met lang, ah. La kad Manila. Basket. La kad Amerika. Basket. Eh, abroad la man, basket ni siansia. Kuya, eh. Ah, man. Eh. Sige. Kuting. Kaiten! Vegetable. Utong! Utong! Aman alam. Akin et utong? Ano mo, utong! Utong! Na saloyot, utong! Na gayap, utong! Na kamuti, utong! Na palya, itulak od balatong! Singa Pangasinan ay? Hindi. German man. German, German. Pero talaga. Antam, ano-ano tangkula? On. Tua tay kuan mo. On. Amay Pangasinan tan German singa pareho. On. Tan inambantay na pelikula, German movie. On. German movie. Ah. Antag ko atalusan. Okay na eh. Pero nen asumpal, atalusan ko. Okay na eh. Ano ta, aliwan The End so akasulat? Anto akasulat? Kapot. Oh, tanto, paunyeng kasulat to ni, kapot. Oh, tanto? Oh. Oh. Aman, The End la man. Oh, kanyan nayari, pareho German tan Pangasinan. Oh, antam no opening, no siya sinian. Paano to eh? Anto may The End? Kapot. Oh, no opening. Paano to? Potka. Kapot. Potka. Kapot. Potka. Pipigaren mo labat, buwisit. Eh, ito sikato pa. At talaga naman, ha? On. Pero balitak, ambetel diman. Ambetel diman, ha? Ay, ambetel a talaga. Panon to kabetel? Ay, ambetel, anggano man-sweater ka, mandodoble ka. Ah. Ay, ambetel a talaga. Anggano man-jacket ak na doble. Onyelo ka. Onyelo ka? Manyelo ka. Ha? Angga ngipon mo, onyelo. Akin, pati ngipon onyelo, eh? On. Ambetel labat? Ambetel la, andi? Oh, kanya ambetel, agka mantutbras, onyelo lay ngipon mo. Luloko mo ak la, Gusting. Andi ta sikato. Sirin. On. Aki, matalaw ak ed satay betel. Matalaw ka. Apano to no lima diman, ansakit ak? Di German may doktor. On. Apano to no niya bagak ey? Paano to? Doc, will you please help me because I'm suffering from severe cold? Dukey tan, ha? Sige. Ano niya tan, eh? Wara ka ni singo nawa, aron sinda wara. Ay, singo nawara ko ni, ay, akin? Andukey. Andukey may impa-transmit mo? Hindi, shortcut ko la. Ah, shortcut mo. Basta no nakaarap ko la may doktor, ibaga lay sakit ko. Oo. Severe cold. Amta na tampol. Oo. Ah, panateng! Kamo tampol. Ah, panateng! Ama na lam. Pangasinan tanay, ah, panateng, pinawo mo labat. Ay, oh, kapapara to lamang. Luloko mo ak lan talaga. Andi ta sikato. May tua mo ta. Tua pa. Tua man. Tua ya. Sige. Anto may thank you? Dunkin. Welcome. Donut. Ambagal ka, restaurant na Dagupan tanay. Ay, tari Pilipino, kapagabay dan ikarga ed ngaran na business da araramay salita'd abroad. Singa anto dan? Ano mo? Laka'd Dagupan. Diyan, wala lan diyan Malasiqui. Wala. Oh, Chowking, nanlapuan to tan a salita, eh? China. Oh, China. Kentucky, nanlapuan to, eh? Amerika. Oh, nitan. Oh, McDonald. Oh. Ay, ino ray? Oman. Oh. Japan, makiyake. Oh. Sirin. On. Sirin, ha? On. Alagar ka pa. Say natatalosan ko sika, angganon ton lingguahe, natalosan mo. Ay, on. Makasalita kay angganon ton lingguahe? On, siyempre. Ay, di makakansion ka mo, sirin. Ay, on, on. Ah, sige pa sirin. Mangansion ka pa sirin. Ah, sige, sige. Ah, ipresenta ta ka, ha? Ah, sige. Sige. Alam tay microphone mo. Ah, sige. Onya, ya. Iparontal ta ka. No anto may pangiparontal ko, sikato may pangansion mo. Okay. Ha? Sige. Nengneng ko pa abilidad mo. At ngayon, mga kaibigan. Nainomay. Tagalog. Okay. Eh, Tagalog lan, ti. Tagalog ka ta, Tagalog ka na kali sa Pilipinas. Andi ta pambuilo mo. Ah, sige. Anto tan a kansion, eh? May Dahil Sa'yo, antanda la tan. Ah, sige. At ngayon, mga kaibigan, narito po si Gusting para tayo ay alayan ng awiting Dahil Sa'yo. Bigyan po natin siya ng isang palakpak. Thank you. Magano, magano. Isa lang. Thank you very much. Ta dakel la, tinawalan to ni. Okay lang sa akin yan. Andi ta no nagustoan, daruman da. Ang awitin ko pong ito ay buong puso ko pong inihahandog sa inyong lahat. Awiting pinamagatang Dahil Sa'yo. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Agay! Atapis ka! Akin na? Singa katugtuan ng intro, Dahil Sa'yo kamo, akin Lupang Hinirang tanay? Tagalog, walay dahil sa ito, balet. Anggano ta Lupang Hinirang? Pero Tagalog so tongtongan ta. Palusot ka lamang. Oh. Salatan mo? Ah, sige, salatan. English? English, sige. Sigurado ka? Sigurado. Sige, okay. And now, ladies and gentlemen, live in flesh, direct from the stage of Barangay Bakitiw, Malasiqui, Pangasinan, Philippines, we are very proud to present to you Gusting. Let's give him a big, big hand. Thank you. Thank you very much. Before I will sing this song, I would like to dedicate this song to someone coming from Samto. Si Samtoy? Inlam ta ka, kaiba ta ka, no? Mula ba, eh, babawien ko. Ay, sige. Okay. Finger mo, ah. Sige. Okay, maestro, music, please. Please. Yaba! Let me love you, Carmelita. Carmelita, let me love you. Let me love you, Carmelita. Oh, Carmelita. Oh, let me love you. Let me love you, Carmelita, again. Akin na, ontan, abalang ko, kabisado. Kabisado pa. Ay, let me love you, Carmelita, Carmelita, let me love you. Ay, mampawil-pawil ka, kabuasan la, di ka nasumpal. Akin na, antoy diperensia to, mana? Antoy diperensia to? English man. Anggano ta sasakey a linya? Sasakey a linya man. Sasakey a linya. Aki, may sunghit siya, nambasang ko. Akin? Apilat manaya kabangatan. Andukey ni man. Andukey ni. Ay, sinuldongan da la sirin. Andukey ni man. Ay, andukey ni. Pagkakaalis. Apilat sirin may sunghit. Alagar ka pa. Anto man. Makatalos ka English a talaga? Ay. On, siyempre. O, sige, onya lalaingan. Siak lay mangansion na English, tay Pangasinan mo ka. Sige, okay, sure. Ha? O, sige. Sige. Pasakali. O, wakiwak mo tan. Sige. Para sikay namin atatin tanagagi. Take the ribbon from your hair. Rosas na gobimbilya. Ay! Akin? Anto tay babagam? Oh, akin na? Take the ribbon from your hair. O, natan. Aki, rosas na gobimbilya. Amay ribbon. Akin? Ah, mamay rosas na gobimbilya. Atay Rosas na Gobimbilya o Take the Ribbon ya inalig labat nen Engelbert Humperdinck tan. Pero atan a kansion nanlapud diad Bakitiw. Inalig to labat, piano nadisimula si Engelbert, ginawa ton ribbon. Pero say original to man gobimbilya. Uy, ay. Sirin. On. Sige, sige, sige. Ulit. Go. Take the ribbon from your hair. Rosas na gobimbilya. Shake it loose and let it fall. Amongkobongkog ira. Okay. Shake it loose and let it fall. Oh. Oh, di nanta amongkog ditan. Amay gobimbilya. Akin? Amay ribbon. Onya itan. No inshake da ka, sakey a ribbon so walad hair mo, diad buhok mo. Inshake da ka, anggapoy napatak. Pero amongkog ya ribbon, singa rosas na gobimbilya, niyegyeg da ka. Shake it loose and let it fall. Nanengneng mo, mapalagapag so gobimbilya, no inshake da ka. No sasakey, anggapoy napatak, no falling down in the ground. Uy, ay. Sige, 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 sige. Take the ribbon from your hair. Rosas na gobimbilya. Shake it loose and let it fall. Amongkobongkog ira. May it sound against my skin. Kolor day nandoroman. Like the shadows on the wall. Bispista rad karsada. I don't care who's right or wrong. Say bii ya malokon. I don't try to understand. No manirit standing position. Hey! Antoy limag kalakal mo, sika? Akin a? Akin nunonoten mo tay malokon? Limad isip ko. Ano sika lay to. Mambabantay malokon ditan aya? Yun, oh. Palpalaran ka. Salatan mo. Ah, di salatan. Sige, sige, refrain. Sige, salatan mo. I don't care who's right or wrong. Say bii ya akulaw. I don't try to understand. No manirit mambusawsaw. Ambagel! Nengneng mo ni, aliway linggis tod sika may sakey dimad akulaw, ay, ni. Ay, oo. Akasiri la. Anta? Akasiri la. Ambagel ka, di inmagos la komon. Anggapoy inmagos. Akin a? Akadiaper. Bimukulan mo. Ay, nalandetan to. Ay, nawakwak. Singa laman bii. Singa tebaga, dikin. Singa abang. Singa abang ya diki. Wah! Ambagel. Eh, sige. Simpitan mo lang. Amay masinsimpit. Amay masinsimpit. May masinsimpit la. Simpitan ko la. Sige, sige, sige. Natutuwang ko la ya. I don't care who's right or wrong. Say bii ya marikit. I don't try to understand. No manirit masimsimpi. Let the devil take the Singa kawalin mansanisi. Heart tonight, I need a break. Sanlabin ontititi. Tiris ka. Mabambanday ka, Gusting. Nengneng mo pay ginawam? Akin? Inonam so malokon. Tinurubos moy akulaw. On. Natan, inlanor mo pati mamarikit. Agmo nanenengneng, amay mambabantay, sikatan mamarikit diay. Tapa, kanyan papasyan ko so mga kansyon. Wayan papasyan ko. Wala ni mo ditan nengneng ko ay. Ay, no walay nengneng mo, walay nengneng ko met. Ira ko lan mampapakyut. Ay, no mampapakyut ka, mas mampapakyut ak. Uy, ay. Ah, cute ka. Sika, cute ka sirin. Uy, ay. Ah, sika ey, cute ka. Ah, cute ka. Anto sirin ey, sika, cute ka? Sika, cute ka sirin. Singsinga ka turo. Sika, cute ka sirin. Antoy? Ah, singa ka tuturukan. Ibabagatan, antoy ko lanta? Oh, lechon. Balibali kan patingalay mansanas. Wah! Oy, lechon, Insyong! Pero mairap a onsalangsang ya. Kina? Makapalay ka tato! Magal. Pero agmo sirin ipalugar. Ay, andi. Ah, sige, sige. Agmo ipalugar. Pian ag ta la pankulkulan. Sige, bansagen ta lan karawen. I love you. Kapoy ka, kunak la. Bansag kun ko masaol. Ah, di manbilang ka na talora. Ah, sige. I love. One, two, three. I love you. Eh, kunak la siko la nona, ta palugaran ta ka, total siak met lalamang so winner. Walay maong. Haranaen ta la ingen. Ah, sige. Pian agmo ibaga. Oo. Kansyonan ta. Kansyonan ta. Ah, pero ag ta kabat balet. Ay. Panon to tan ey. Itdan tay ngaran to. Ngaranan ta la. Oo, balibali ngaran to ya, ta magangganan bii yay alinggis ta, alinggis mo met, alinggis ko. Say balibali ngaran to ya, no imbagam labat so ngaran to, talagan nasagyat so liknaan mo, napaktak lay batikulen mo. Batikulen? Anto, manok? Ah, antoy? Puso mo ta. Ay, puso. Kanyan say balibali ngaran to ya, imbesngaw mo labat so ngaran to, talagan nainlab ka la. Say ngaran to yan balibali, no indigam imbesngaw mo, Yayaw. Ya. Ata nagangganaan to, ngaranan mo Yayaw? Aliwa. Mampastok? Aliwa. Agay ka la. Ay, antak la. Anto? Asyang. Asyang Banget. Aliwa. Ay, antak la, tan maganggana. Marimar. Marimar. Ani, sikato. Na-imagine ko, anunotan ko may babantayan kon television. On. Duga-ruga. Marimar. Ah, sige, labay ko la. Marimar so ngaran to, ah. On. Ah, sige, kunwari say ngaran to, Marimar. Alagar ka. Sikatoy Marimar. On. Sika ey? Sergio. Sikatoy Marimar. On. Sikay Sergio. On. Siak ey? Pulgoso. Buisit, ginawam ak ya aso, atapis. Eh, siak so unanan impampilim. Wala ti ka mo kaso. Eh, maong may aso, ta lakap-lakapen nen Marimar. Gano ta aso? Eh, di balibali. Hindi, salatan ta. Aliwan aso labat. Sia la, antoy? Ah, Doberman. Siak lay mangiter na ngaran to. Eh. Kunwari, say ngaran to la tan, Gina. Ah, tama. Ha? Okay, sige. Balibali. Para sika ya, Gina. Okay, sige, pasakalian mo pa. Gina! Di ba kayo pansin sa rin na tatay talaga? Walay ko gustong ko. Anggan siak met. Inar-arok. Untan ko met. Ta anggap ko pobre, walan panagbilay ta. Dapot no nibesngaw so walan liknaan ta. Walay maong sirin. Anto tanay? Ompasyar ita. Iner tay laen ta. Ompasyar ita et kinen Gina. Ta insan ta itepet no siopay kursunada. Maganggana manaya. Ay onya tua. Walay kangkapuyo. Tod sinong nasipla. Ay onya tua insyong talagan masanting. Makarin yon mata, pinmotil yan impamingking. No siak so labay toy. Agarap ti aduag. No sika met ey. Makakaliket ak, sige la sirin insyong ipalabin palad siak. Ta maong nid sikata, maamo ray ngana. Sige la sirin insyong ipalabin palad siak. Ta maong nid sikata, maamo ray ngana. Sige la sirin insyong ipalabin palad siak. Thank you. Thank you. Salamat na balbaleg, ag kayo onaalis, kakaaro, ta ag tayo ni asumpal, anggad kabuasan. Say onsublay amay drama. Diad sayan drama, makaelek kayo, makaakis kayo, ta grabi ipaway mi natan ed sayan piesta yo. Kanyan ditan ki labat, dia kami labat, dia kami labat, ditan kayo, ditan kayo, dia kami, ag kayo onaalis, ta say onalis, walay laen to.